Sel mo er a bek el chad, e kuk mechar sel temel a Kausisechakl. Me a uchei er a ki bo momuchel, e di bo kuk er kemam el tedei, me a rechad er tia el dai el rokui, e kureng er a merael mei el ungil holiday el mei er a bek el chad, Merry Christmas and Happy Holidays el mei er kid el rokui. A le ta sils e ua mes er kemam, e ng kuk dibus a ngike el ta er a guest er kemam er a Henry Jackson, e ng ngar er ngii a chelsengul. Kid a medengei el uasei ng ka betok a urerel el chad, ng di sel lengar tiang a mo ita temel me te ruul er kemam, me ng dirrek el oureng er ngii er a ungil Christmas me a safe el omerael. E kid a mo er sel program er kid er a Kausisechakl. Di kemam el tedei, ngak me a Kambes a facilitator, e a guest er kemam a Ngirmang, di kumdasu e aki di mo guest, e kemam a di kemam el tedei el di chad me a guest a program er ngii. Me a le uaisei e bo kudersii a olengit el eko er kau a Ngirmang, e Merry Christmas, e lo mo er a program er kid. Me a ungil Christmas el mo er a bek el chad, e kuk sebeched el dmak er a chelecha el sils. E ng sils er a deurreng me a kltarreng me a budech er a chelecha el taem el aika el merael mei el ta el Sunday, Christmas el mo soiseb er a beches el rak. Me ng taem el kuk domes er kid er a ikel kuk ngii a tokubets a ileakl el tekoi er a klechad er kid el kede mengedmokl el kirel, e soak el kuk di mo dorsii tia el uasei a ngak a ta er tirke el chad er a Belau el kmal oberaod a uldesuek el kirel a beluad er a Belau, e sebechek el uasei ng di ta er a renguk el kirel a rechad er a Belau el uasei kede ulebelau el mer tia el beluulechad el mer a kekerei el iungs. Mo chad er ngii el kmal mekesai el chad. E melekoi, ng di ngar er ngii a ikel betok er a edei el telael rak el ngar er tia el iungs e ng ngar er ngii a ikel milkedmokl er a chelsel a klengar er kid, el toda er a klengar er kid. Kid a rullid el mo ileakl el ngodech el chad el a kuk blebelel a chelid el mo ngar er ngii a doldars er ngii. El tekoi er a bltikerreng me a kltarreng me a tekoi el kirel a klengar er kid er a klebelau er kid el bo dedak er a chelsel a ongalek er kid me a telungalek er kid me a klebliled me a beluad. Me ng kede ulecholt el bebil er a taem e tia kid el program er kemam me kede mo, e ki mesaod a mondai. E me a tekoi el ngar er ngii sel uldesued el uasei ng soad el rullii sel kuk domes er ngii el ua el telemall me a lechub e ng chebirukel ngar er ngii er a beluad er a beluu me a lechub e ng ngar er ngii a kabelment er kid el lomeltii. Ng di diak el belkul a uasei kid a ungil a rengud e ng soad el rullii el kuk telkib kuk mo ngosechekl el mo er bab er a ikel kuk ngar er ngii. Me ng oeak a bltikerreng me aike el kltarreng me a kmal di ungil a renguk el uaseng. Ng kuk mlo sebechek el mo kuidmechewa er kik e dirk kiei tia el beluu. Ak medengei el uasei kid a sebeched el remuul aike el mo klou el tekoi el mo ungil er tia el beluad. E dirrek el mo er bab a bebil er a beluu. Me sel lsekum kede mo er a klekool e mo mechitechut, e kemam el bo klou el chad a ke omart er kemam, el mangel a rengmam el kirel el uasei, ngera me kede mlo uaisei, e kid a medengelkid el uasei, kede mla ochotii el uasei, se kede mesisiich er ngii el tekoi. Aike kid a kuk tekoi el usak el kuk mo mong e melekoi, e a uriul e kede kuk mo er tirka el bebil er a rubak, e mo mes aike el ngii a tekoi el domes. E ng ungil tekoi, e ngar er ngii a beluad. E kede mekil. Ng diak, ng uaisei kid e, kid a mla ulebengelel a rak. Kid a medengei el tia el program er a Kausisechakl a kumes er ngii e ng ua el kuk klengar er sel deruchellel a putting the critical eye er a government, e. A ureor er a government, a leadership er a government. A kudmeklel a llach, a implementation er a llach. Er a bek el tekoi. Me a dirrek el oletel a beluad, economy er kid, tekoi er a school, tekoi er a health. Aike el tekoi el ngii a we hold near and dear, ngike el kmal kangkei er a klengar er kid. So all throughout the year, e ng sei kid a ua el teletelel a program. Di kid a dirrek el sel, kede dirrek el as human beings, kede di kid el kede kmal mo self-critical, e kuk diak domes a ikel bebil er a kuk positive el tekoi el mla duubech er a klengar er kid. Whether government initiative, ng kuk tekoi el domes el mla mekedmokl er aika el community er kid, a state government er kid. Me a lechub e ng kuk di klisiich a rechad el ngar, chad er a beluu el mekiis el kudmokl. Me kede blechoel el mo diak dungil el kora mtab aikeikid e blechoel el mo msa a bebil, engdi a kumdasu e ng dirrek el ungil el kora ocholt aikid el bebil er a kuk kora mla mekedmokl. Me de kuk kora balance er aika el bebil er a tekoi el kid a blechoel for the rest of the year e kede touch. E chelecha el kuk Christmas a kumdasu e ng kmal appropriate el time. Kede ngar er a Christmas holiday season, me kede mla suebek er a Christmas me a New Year's, me ng kede dirrek el soak el mo sel lluut el mei tia el techall, e ak mo ngar er ngii a blacklist. Me ng soak el kuk di mo mad sel uasei, aikakid a ikel bebil el kuk kora domes e ng kuk positive el dilubech er a rak. Bai, sei, ng diak, kom sulang, kom sulang el telungalek. Ak dirrek el kora belatk er tia kid el osisiu el teletael me ng mei a klou a uldesuel el ungil el eko er kau Moses me ng mo er kau er tia kid el tekoi er a Christmas me a ulebengelel a rak me aikel kuk momdasu e ng ungil tekoi el mirruul el mer kid er chelecha el ta el rak. Ng diak, a kumes er chelecha sel tekoi el kmal kora rullak me ak kmal mo ungil a renguk er ngii el tekoi. Sel tekoi er a klebelau er kid me a klebelau er kid el lobekudem tirka el rubak er a melekiis er chelecha el rak el mo mengetmokl el oltirakl er a telbiil el dilu er tia el mlo merek el rak el uasei, ng kede melisiich er seikid el reng, me a tekoi er a Merikel a sel a spirit, me a tekoi er a Belau a sel reng, seikid el kired el uasei kid kede ua techang, e ua techang el chad e ua ngera el, e mo melisiich er ngii el mo uchul e ng kede mo a kltikerreng me a budech a mo er ngii. Of course, e ng ngar er ngii a klekakerous er kid er a klechad er a tekoi er a uldasu. Ng di seikid el rullid el mo ngodech el chad e ileakl, seikid el klechibelau er kid. Me ng meral, ak medengei el uasei ng meringel e ng a uldasu er a ngebard a mla soiseb. Kakerous el chad a mla soiseb er tia el beluu. Me kid a mla mo ngar er aika kid el mekekerei el klalo er a cell phone me a ika di omes er a beluulechad el rokir, me ng betok aike el tekoi el dirrek el mla rullid el mo er a orrengodel er ngii. Ng di sel el kmal soak el omes er ngii tia kid el mla ngar er ngii er tirka el obekudem, me tirka el rubak er a Belau, el mla dmak e kede mla kaingeseu el omes er a uasei, kede mekerang e meketeklii a rolel el mo merael er tia el beluulechad el teloi er a bebil er a beluu e merael el mo er a medad el ultuil er aike el meklou a ultutelel el tekoi el ngar er a klengar er kid el dodengei er a irechar el mei. Seikid a kmal ko soak el omes er ngii el uasei, mo er a tekoi el meringel. E merekong e chelecha el tutau e ngak a mle interview er a chad er a Egypt, el ngka se el mong el chad er a, e ng engineer, e ta er a mera el chisel a chad er a beluu er a Egypt el ngar er ngii a rilim el ngar er a bab el chad er a government. E merekong e tilobed e mo bechil a redil er a Ukraine. E merekong e rullii a skuul, academy, el mo olsisechakl a uldasu me a tekoi el kirel a klechad. Me ng locha tirke el kuk mla sebechel el rongesii er a tutau, ngak me ng dirrek el meketeketang sel de mera aika kid el program, e kede tuobed er ngii el mo kaukaiang er a ikel. Di kuk sel de bo de omes er a ikel tekoi el kede ngar er a tekoi er a klechad, me a tekoi er a klechelid, me a tekoi er a reng me a uldasu. E kede kuk mo ngodech a uldesued. Me ng a kmal mlo mechas a renguk er ngii a ngkang a mla meliuekl er a beluulechad. E a chimo er a tekoi el dirrek el mlo mechas a renguk. Tia a kot el klebokel el beluu, kot el ungil beluu, el bla lebo er ngii. Me ak kora mlo kambes a kmo se ngkang, a kora kuk di mengerekur er kid e kuk di meruul a rengud. Engdi a uchul me ng ngkang ngar er ngii ngikel kuk ta er a chad el bla interview er ngii ngikel ngar er a Merikel el ngii a babichel, tirka el olengeseu er kid er a, tirka el chad el ngar er a Merikel a mo sebechel a ukeruul er a Merikel, me a skuul, me aika el mo er tir. Ng dirrek el ngii a ma, ng dirrek el mla merael er a beluulechad, e chad er a Merikel, e kmal medengei a chad er a Masiar me a chad er a FSM, e dirrek el melekoi el uasei, tia a kuk ungil beluu el bla lesang. E sel lolekoi er ngii a se a rechad er a Belau. Bla lemiit er tir a kmal ko rullii mo ileakl, mo renguk er ngii el tekoi. El a sel soak el ngar er tia kid el line er a, ke mlo mention er a sel ikel Traditional Leaders Conference. Se ulisel important. Le kid a merengel el uasei se er a last year e ng ulemuchel sel, ng ulemuchel el okiu sel klou el conference er a Palau National Gym. E tia kid el ngar er ngii a ikal mekekerei, kora ngelekel. Ngar er ngii a ikal bek el beluu, me te dirk merael, ngar er ngii a dirkak el rokui a ikal rokui el beluu, ng di ngar er ngii. Sel teletael a in response el mer a ikal ngecher a beluu, el uasei, ng kmal klou a mondai, e tirka el rubekul a ikal beluu me a siukang er kid a dikea, a di mechitang, a diak el sebeched el ngmai el oderoder a ikal tekinged a rechad er a Belau me a siukang er kid. Sei kid a result er sei. Sel uasei, ng effective, ng diak a kuk ta er a tekoi. Ng di ng diak el sebeched el accuse er tirka el, me a lechub e de blame er tir el uasei, ng dirkak el uchelii a ureor er a uldasu. Me chelechang e de bai, me ng ngar er ngii a uldasu, me ng ungil er a rengud el mesa sei. Chelechang e de merael, me chelechang tia kid a uasei, me chelechang sel lorael el rokui a ikal rokui el beluu. E tir a chelechang a kuk ngar er ngii a bo el dechor er ngii, e chelechang a kuk omakes el uasei, me chelechang e de mekerang. A kumes er ngii el ua el mo beldeklel a ureor el longetmokl er ngii aika tirka el rubekul Belau el mengetmokl er ngii. E perhaps e tia kid el process a sebechel el lmuut el rekindle, me a lechub e ng inspire. Ng meksem a ngo, mekerdii a ngau el omeksem er a rechad el lmuut el mo a tekingir, lmuut el okiis a ikel ngii a soad el ngii a siukang er kid. El okiu a, let's say, for example, a cheldecheduch el chelid, a ikel traditional heritage er kid, a natural and cultural heritage er kid. Er a ikal bek el beluu er a Belau el rokir. Me ng betok a kumes e ng sebechel el dubech el okiu tia kid el, not necessarily e kede smaod a rua diad me a chetemed, but a ikei kid el tekoi er a ikal bek el beluu a sebeched el lmuut el okiis. Ak dulii sel e ng a line er a, a dirrek el ta er a positive el kumes e ng mekedmokl er tiang, e kmal meketeketang el diak el mekedmokl. A tekoi er a governance. Simple, e sablai er a Senate, a rak er a iosang, e te kiltmeklii a orrenges buai. O, ng diak el orrenges buai el blo er a buai. Oversight hearing, budget hearing, el obengkel a ikal government agencies. Se mla er ngii er a ngar er a mong e ng di somewhere along the way, e ng di millochd el di mlo diak. Me kede mer tiang me kede mengedecheduch el uasei, e a me aika el udoud el buai ng ngar er ker, ng mekerang. Ng di a kumes e ng kede uasei, ng ungil tekoi er a governance le ng kede ngochetii sel kuk kora commitment er a leaders el respond el mer a rechad er a beluu el uasei, e a ka bo mngai aika el agency el me mo ker tir el omes el uasei aika el udoud el buai ng mekerang. E ak dirrek el omsa credit a President Surangel Whipps. Le ng dirrek el ngii a actually mle proactively el kmo uasei, a rechad er a Olbiil el bai locha kemam el ki bo er a budget hearing. Me ng sei kid a kmal one er a positive el sel kuk denguu er a chelsel a government, me a ureor er a government el kirel a tekoi er a, sel debo er a tekoi er a governance, e kede mo subedii a tekoi er a transparency. Sel debo er a tekoi er a governance me a transparency, kede mo subedii a tekoi er a anti-corruption. Aika kid a ikel ureor el dirrek el sel dongetmokl, e merekong e a rechad er a beluu a mo meklou a rengrir el uasei, a tirka kid el mengetekl a mer chelechang a mla remenges aika el ki melekoi. Le kid a sebeched el mo er a tekoi er a governance, e kede mo nguu a director er a public safety el nguu el mer tiang. Ng telemall a governance, okay. Ng di ng diak de duel er sei, e kede di mo nguu sei kid el kuk budget hearing el nguu el mei el uasei, ng kmal ungil step forward. I hope te maintain er ngii aika el teblo el blai er a Olbiil er a Kelulau. Ng diak, ng uaisei, ng ngar er ngii a chimo el tekoi sel meeting er a rubekul Oreor. E a governor er Oreor a dillii. E a kumdasu e se te betok el chad a kuk di mla klungii el rongesii e ngak a kmal omdasu e se ng kmal most appropriate el term a dillii a governor er Oreor. Tia el siukang me a klobak er a Belau a mla mo er a hybrid. Se kumdasu e se kirir a rebek el chad el rokui el tobedebekii. Le ng mla mo sebechir a rubekul Oreor el mo kldibel e ng mei mengedecheduch a governor. Sebechir a rubekul Oreor el kldibel e mengedecheduch a speaker. Se a kumdasu e ng hybrid el siukang. Hybrid e ng ngera el tekoi er a, kede mla mekbechir, mla mo kaubuch aika el teblong el mla mo diak el sal oumesingd el ngar tia el bita me a diak el sal oumesingd. Mla mo kaukuak. Aisei. Oh, kaukuak, aisei, aisei. Aisei. E sei a kumes er ngii e ng tirka el rubekul Belau a kede mla merael el mliuekl. E te mla mo medengei el, e mo metik er ngii el uasei ng kired el kid e ng tia el government er a techall a katkakl. Me a rechad el milengit er a rechad me te mla mo medengei el uasei a rubak a kired el kaketkakl. Le Belau er kid e ng diak sel di omekbita. Ngar er ngii a klungioled er a rechad er a Kausisechakl el kuk soak el di dulii. Tia el Kausisechakl a belkul a uasei, ke olecholt er a uldesuek me a ke olecholt er a uldesuek. E a kumdasu a Belau a tirke el chad el kuk sebechir el orrenges er kid er a bek el sils me a kabelment a mla mo kongei el uasei kid a sebeched el olecholt a uldesuek. Ng mla mo er ngii a rechad el mer tia el me olecholt a uldesuek. E a kumdasu e se klungiolel tia el beluu el dorael el bedulungel. A ngar er a mong e ng, a Ngirmang a dodengelii, ng mla mechelebed e mla mo er a ikel rokui el tekoi. Chelechang ng mla mo di tekoi me a tekoi. Omdelii a diak el chad er a uldesuir, e te dulii a diak el chad er a uldesued. Ng di sei a de Kausisechakl. E a kumdasu, aika el melekoi el eim el rak a ta er a kmal bla de kengei er ngii a sei a luk er a remekedung a telemellel a beluu. Me ak kuk di nguu el mo er isei, e a kumdasu e sei a bebil er a tekoi el bla de accomplish. Ka lmuut el eko er kau. Diak, ngak a kmal ngar er ngii sel motto me a lechub e sel dae er a President Surangel Sechal Rurt el uasei a kot a rechad er a Belau. Ak kmal ulemerang er ngii, ak kmal dirk oumerang er ngii. Me ng kmal soak el uasei, aikeikid el tekoi el sel mera el kot a rechad er a Belau, e ng kired el otutii. Me ak medengei el uasei ng telkib me te teruai el ng uasei a kot a rechad er a Belau, e melilt er a mo merreder a rebulis el chad er a Merikel, el mo er a Merikel, e a rechad er a Belau a betok el sebechir el mong, me ng seikid me ng kired el uasei hal. Tilecha kid a diak el mera el tekoi. Ng diak a se mo uasei a kot a rechad er a Belau, e nguu a chad er a Merikel el mo ngar bab er a rechad er a Belau. E ngar er ngii a rechad er a Belau el sebechir el mo er tiang, me ak meluluuch er ngii el uasei, el a beches el rak, merekong el tia a rechad er a Belau el mong. Sel ngiluu a uai a Minister er a Education el mong, ng kmal ungil te meduch a rengebard me aikang, e ng di kid a kired el mo oltaut, a ikel kid a rechad er a Belau a kot el mong. Sel kmal dikea rechad el kuk el mong, e dikea el sebechir, e bo dosiik a rechad a ngodech a beluu el mei. Me ng chimo er a tekoi el kmal kumes er ngii, el me a kumes er ngii el ua el kora dirrek el kmal klou el urerel, a tekoi er a hospital. Ng kired a lsekum ke kot a rechad er a Belau, e ng kired el osiik a rolel a retoktang a mo betok, el chad er a Belau, ngelekel Belau, me a scholarship me aika el mesterir, me ng mo sebechir el mo toktang, e nurse el oungerachel er tia el klengar er kid el tia el beluad, me ng kired el mo kot a rechad er a Belau. Me ak di, isei kid a ongtik e oureng el uasei, sel lemei ngka el chad e ng sebechel, e di kuuchais el uasei, a elii ak mlo osiik er ngii, le ngar er ngii a ta tekoi el kibe me a ta du er sel Friday, le kirel mo tirakl, e ng di bus. E ak mo metik el uasei ng merael er a tutau er a elii a president er kid el mo milil, mo vacation. Me ng kmal ngak a oumera el uasei a remengeteklel a beluu a dirrek el ngar er ngii a taem el kirir el mo olengull el mo vacation. Le tirka mo meringel a urerir. E di kuk oumera el uasei a lsekum tia el beluad a kot, me a kot a rechad er a Belau, e bo mo vacation, e mo vacation er a Belau. Sebeched el mo er a Ngcheangel, sebeched el mo er a Ngeaur, mo er a Southwest. A lechub me a part er a Belau, sebeched el kuk ngar er a Belau, e de vacation a soad el mo er a ikel ungil basio el dolengull e milil er ngii. E a beluad a kirel kot, me ng kired el ngar er a chelsel e vacation e melamt er a rengud, me sebeched el lmuut el mo er a obis e mo oureor. Me ng chimo er a tekoi el dirrek el uasei, me derellii el seikid el motto er a kot a rechad er a Belau el mo mera el tekoi e dotutii, me kemiu el ngar er a obis mo tutii el mo mera el tekoi. Aisei. Kmal mesulang, kau, ke kora ngar er a kuk soam el melekoi er ngii er chelechang. Aisei, ngar er ngii a soak el mo er a tekoi er a economy. Ng di ng diak bo kusaod er a tekoi er a PGST. Ak bo mesaod er a early this year, e ngak a chad er a news me ak meluches aika el tekoi. Early this year, e ng President a uasei, ngar er ngii a 317 million dollars, so, el for the next, el almo er a next three years, el aikang a meklou el project, CIP CIP money, el dirrek el bo lomekorok er a economy. So, 317 million dollars, e tiang a positive news. 260, ngar er a 260 million dollar aika a tilaut er sel last fiscal year me a chelecha el fiscal year. Aikang a ulimukl er ngii a ongoing project. Ngar er ngii sel ngar er a 36 million dollars el fiber optic el oba fiber optic el mo er a PNCC. El oba seng er a fiber optic el mei er a bek el obliil. Dirrek el ngar er ngii aika el ongoing project, a rua Taiwan stimulus grant, aika el connect er a village el mo er a compact road. Me a dirrek el compact road repair, me a betok el ikeikid el ongoing, e ng di ng kuk ngar er ngii a temel e kede kuk mo melai. So, aikakid a meklou el project el help er a economy er a beluu er a Belau, el kmal mle down a tourist er ngii, e kid a medengei el uasei, a tourist a kot el klou, sel domes er a construction, e ng dirrek el se er a ledown a tourism, ng di construction a kmal mle mesisiich, el dirrek el ua el kora continue el oltekau er tia el economy er a beluu er a Belau. So tia el, so se er a September, a ulebengelel a fourth quarter er a FY 2023, se end er a FY er a September 30. E a sel latest statistics er a finance a uasei, kmal, ng di mle down a imports el rokui. Di chimo el one of the only two category er a imports el mle increase a vegetable products, yasai, me a ikel tekoi er a machinery me a equipment, ikel tekoi er a construction. E se mle ngar er a 100, mle compare er a fourth quarter er a FY 2023 me a fourth quarter er a FY 2022, e ng ngilasech er a 181 percent. Te attribute er ngii el uasei tiang, because e ng kmal klou a construction activity er a beluu er a Belau, e ng mle boost a imports er aikakid. So se aikid a klisichel tia ikid el activity er a construction, me aikakid el ngeso el mei er a Belau e kede olab el oltaut. Me ng, the positive thing about sei a uasei, me ng diak di rokui el economic sectors a mle down. Tia ikid a economic sector el mla mo, kede mla mo melebtu a economy er ngii, e ng di tiang a dirk melalem aika. Sei kid a di soak el di nguu el share er ngii. Ng di ak di mo er a tekoi el kumdasu e ng se er a desal kmal mla me mo at. E a mo er a tekoi el bla kfeel er ngii, a kumdasu e ng bla kting er a rechad er a Belau a di mle tir tourist er tir. Di mlo kid, di mle kid el mlo aika el hotel a mlo di kid okiak er ngii. E le se kumes er ngii, me boost er a economy el mei er bab. Ng di tia el mla mo taka Belau, kuk mla lmuut el mo, kuk mla mo diak domuchel er ngii el ta er a cheldecheduch. E ngii a ngar er ngii sel mle kora positive el mind er a rechad er a Belau el uasei, aika diak dochoit el company me le mad. Omrikol e aike kid el holiday me a Christmas er sel taem. O, ng di mlo mo aika el hotel. Me a lebo er ngii sel, aike el storm el tiluu er a beluu er a Belau. E a rechad er a Belau a di mle kiis el mo kiei aika el hotel. A kumdasu sei kid el kuk kora positive el mood er a rechad er a Belau, a kid el mo er sel tekingel a kot. E melemolem el kiei er a chelsel sei kid el mood e kede mera el mo positive el chimo el. Sei a ua di soal, kuk tingel er a kambes. Ngak a, ak sel kmal soak el tekoi, me rubak er a kuk tia el tekoi er a sports. Ak medengei el ua di ngkau me ngak a dirrek el kmal mlo target er tirka kid el, er a political generation, el mo ousbech aika el klalo. El attack er a news el klil sei me a tekoi el multebedii el kirel aika el tekoi er a sports. Ng di ngak a kmal, me a renguk a kmal mle dengchokl el omes er a team er kid a last week, el three times el bo lemechelebed er a team er a Bonabei. Three times ngak. Me ak kora kumes er ngii, e omes aika el mondai me aika el tiual el mer kid, tirka el ngeasek, tirka el chad er a klekool me a lekesibarir el melekoi er tirka el, tia el mle telemall el omeruul, de blo er ngii el omtechei er a beluu, ngiluu a beluu el mo kosokos er a Solomons. Ng di kumes er sei kid, e ng bai mla mo, kede mla mo sebeched el mekiis, e mekiis el mong, el uasei, tiang a diak a sebeched el melemolem er ngii. A rechad el mo meterob, e omdasu e mo meterob e lmuut el mekiis, e mo meterob e lmuut el mekiis, a mo mesisiich el chad. A lsekum kede di mo meterob e merekong e kuk ngmasech a rengud er tirka el olecholt el uasei kede mla mo meterob, sei kid a diak a sebeched el ngar er ngii. Me ak kmal omes er kid er a uasei, kede mla micro game er a beluulechab e mechelebed. E mo er a sel mini game er a Saipan e mechelebed. E le kede mo er a Pacific Games e mechelebed. E mei er a klekool er a yakiu el kid a oumera er se kede mdu er ngii e mechelebed. A kumes aika el omeruul er kid, ng mla osisecheklid me a rechad, ak medengei. Ng betok a rechad el kesibarir tirke el oungerachel er a klekool, a tekoi el kirir el medung, e kirir el mo omechokl. E kirir, ng diak el sebechir el nguu a beluu el mo doikingel uaisei. Ng di kumes er sei kid e ng locha lesson learned, e a kumes er chelechang, e ng uaisei ngar er ngii a lillik me a omuchel, kumes a tia el kulemes a kuk klekool er a kesus a kurand, a kumes e ng ngar er ngii a rechad el uase ng kirir el mo practice, ng kirir el mo oureor el meringel el kirel a klekool el mo mesisiich, mo ungil. Me ng a kumes er ngii el, se kid a kuk soak el omes er ngii el uase, kede melekoi a tekoi el, se kede oltak el kinged er a bebil a masangel, e ng di kumes e ng mo uchul, e ng sebeched el mekiis el mo tmuu a beluu el mo, all right. Ng diak a kora ungil a renguk er a kid a di kid el critic er kid. Ngak a, oh, yes, sir, oumera se kid el tekoi. A lsekum a ngelekem a mle telemall e ke kot el oklii. Me a lsekum a mo er eou e ke kot el oklii. Me a rebebil er kid a di, a tekoi er a sports, me a tekoi er a politics a kmal di osisiu. Ng ngar er ngii a bitang. Sel dorael el mo er a kurand e kede di mo, ngar er ngii tirke el kldmokl el mei el delak er kid, me kldmokl el mo el delak er kid. Me ng kired el kongei er a mistake er kid, me a weakness er kid, le ng se part er tia el tournament. Ng diak el sebeched el mo er ngii el diak me expect aikei. Ng diak el sebeched el mo er a politics, el diak me expect er a Democrat el omtut er kau. Se kumdasu e kede dirrek el mla, kede mla ngoriakl er ngii el tekoi. Ak di, tirke el critic, please, bo mei er ngii el critic. Ngii di lak bo personal. Lak mosaod er a, ua Ngirmang el milluches er a simbung. Mosaod er a uldasu. E sei a uchul me kede ngar tia kede kausisechakl. Yes. Sei a klungiolel, a kumdasu e kede mla upgrade er kid el mei er a point el mo lmuut er a president me ng ochotii a uldesuel, a ochotii a uldesuel, ng di sei a klungiolel tia el cheldecheduch el rokir. Me a kumes er kid e kede mera el, aike el mle weakness er kid er a kuk 10 years ago, a facilities. E lak de mla complete er ngii el ta er a cheldecheduch, me a kumes er a rengalek el chad a kuk bai olengit er tir se bo el blak a rengmiu, e a klukuk a green. A lsekum mo blak a rengud er chelecha el sils, e ng kemiu a mo merit er a rodech el ngii a klungiolel a beluu er a Belau. Me ng sei a kuk kora di mle soak el dulii, ng di a beluu er a Belau a lak el ngar er ngii a kedul, e ng diak el tobed a ngilai. Chelechang, kede di bo comment er tiang, e tiang a, me kede ta el ngar er ngii el tekoi. Ng diak kusaod er a sel message el tilobed er tia el article el lulluches er ngii a tilobed er Tia Belau. El Mister Uludong a mla tour a chetechat er ngii. Ak mesaod er ngii el base er sel osengek el ngak a mesuub er a beluu er a Belau, me a osengek er a tekoi er a rolel a uldasu el dolab el oltobed. Me sel a chad a mimokl e bekeu el otobedii a uldesuel a lechub e ng diak. Ak melekoi el uaisei e ng, tiang a ng ochotii el uasei, a ngar er ngii a courage er ngii, el mle bedengel el uasei, despite er a beluu er a Belau el ngiluu a, despite er a how unpopular a uldasu, e ng di ngiluu el mengkengkii. Le ng mle soal sel at the end of the day, ng mle soal el uasei, me de improve. Sei kid a mle belkul sel tekoi. Now, se er a lenguu sel otobedii, e ng kuk mla er ngii, diak el bla ngii, me ng mle betok el chad, more than majority of people, a dimlak el sorir. Me te tilobed er a, mostly a social media, tokuni a Facebook. Di tia kid sel ngak a uleba el gauge er ngii er a rechad el mesaod er tiang. Ng mle betok er a ikel comments, including er a ikel comment el te, te uasei, ng diak el realize er ngii ng di tiang a personal attack, a anonymous. Betok er a ikel comment el tilobed er a Facebook a anonymous. Oi, me ak uasei, a Moses a dulii a unpopular uldesuel, el mo, se luchesii er a simbung, el obengkel a medal me a ngklel, And then a re critic er ngii a Omar Tertil, e merekong e attack er ngii. Everybody can be an anonymous, everybody can do things like that. Me ak kuk di omes er ngii el uasei, maybe ng dirkak kede ngelakl er sei kid, el mo, le ng important a omo otau me a tekingem. Le se ochotii a beluu el mla mo healthy a debate er ngii, e kede ngar er ngii a respect er a ideas er a delongelir a rechad me ng. Sel sekum ng uaisei kid e kede di mekerulii a beluu el diak a trust er ngii el uasei, kede di kulemolem el uaisei. Me ng still e ng dirkak a chad el kuk mla luchesii a, let's say, 300 words, 500 words el mei el uasei, I beg to differ er a Mister Olidong, and this is what a kumes er ngii. Kmal healthy el mo ungil debate. Me a lechub, el bo er a Kausisechakl. El face er a ika, me ng, me a di sei di oktik a comment er ngak el kirel sei. Yeah, on top of that, ng mla mo er ngii a AI. Most dangerous er a anonymous el chad el ngii di el oltok a ngii. Uaisei. Okay. E merekong e a le kuchais el uasei ngak ngar er a uchul me a kumask. Se er a 5 el kebesengil a chelechal buil e a Doctor Kuartei a lilechesii a babier el mo er a Minister Gaafar Uherbelau el uasei ngar er ngii a kmal meringel el rakt el mla dubech er a Sina el kmal tekoi el mo metemall er a ikel rengalek, e ikakid el rakt el ngar er a ikakid el sech el merael el ua flu me a lechub e ng ngar er a COVID-19. E merekong e se er a 12 el kebesengil a buil er a rak e ngii a tilobed er sel babier er a hospital el omeklatk er kid er a ikakid el ua ia, se el uasei ng flu me a cold me a treter me a COVID-19 el uasei ng kmal mla mo merael el mo klou el mla mo betok a rechad me bo dekerekikl er a tekoi er a ukeruul e bo dekerekikl el oumask e de cheroid e dolatk a chimad. E merekong e a last week e se kid sel babier, sel tilobed a report er a Singapore el uasei ng 56,000 el chad er a Singapore a mla mo smecher er a beches el COVID el kmo ng lmuut el kengaol er tia el bla deruul er ngii. E merekong e mla mo omolt el uasei ng mla mo er ngii er a Sina, mo er ngii er a Merikel, me a mo er ngii er a India. Me ng chimo er a tekoi el, ikel ng kerior el bla desiseb er ngii, me kede mo, o di kid el uasei kede mekerang er chelechang e mengedmokl er kid, me a uchul a kuk uasei ak mle oumask le, kede ko a medengei er a last time er a sel bo er ngii a COVID, ak ulumask me a rechad a dirrek el, ng betok a tekoi el mei er tia el program er kid el uasei ng ngilai a ngar er a mo oumask, er a tia kid me sel program er a uldesual, ng di ng mera el kired el mo kerekikl er ngii. Me de sechal el, e te kuk ngii a rengalek, me a tirke el meklou el chad, me a remechuodel, me tirke el chad el ngar er ngii a rektil el ua ikemam el betok a rektam, e ng mo meklou el chad, a kmal mechitechut er a ua ikakid a lsekum ng mei er a beluad me ng bai ungil a dekedmeklid, me de chelechang er a delongeled e de kaingeseu, e mo sebeched el kudmeklii a beluad me lak bo lsiseb a ua tia el tekoi el rakt el ngar er ngii. Ng kmal ungil e Ngirmang, a uchei er a kuk bo er sel kulemdasu er ngii, e a kumdasu e ng a health er a Belau a important. Ulekum ng diak a ila kid el kora prevention matters, e kede mlo doklau er sel mlo merek el buil. Ng ungil a rengud er a kuk kabelment er kid el mla meketiis kid el ta er a teletelel a ukeruul er a Belau. Le te betok er kid a, ulekum ng diak tia el tekoi er a insurance me tia el klungiolel a Belau er a tekoi er a ukeruul, e kede mla mo kasmesumech. Uaisei, bo mla er ngii. Ng di, because ng di mlo chimo el beluu a kongei er ngii, e kid tia el dolengeseu er ngii el rokui me ng, ulekum ng diak sei, e ngak a ririid er a bekord a 5 el rak er a mla me mong. Me ng, kede dirrek el ungil a rengud er tirka el chad el kuk omdasu er kid el mla kudmeklii a chimo er a tekoi. Ng diak er a beluu er a Guam, ng diak er a beluu er a Saipan, ng diak er a beluu er a, me a FSM, ng diak er a Pacific. Di ta el Belau a mle kedmokl el a rengelel a uldasu a uchul me a rebek el chad a ngar er ngii a sesei el ududir el omelai er a bank, omelai er a government, e obomsech er a uldasu. A kora di soak a dulii sel, a health er a beluu er a Belau a klou a beluu. Ngak a soak el mo er tia el program er kid. E kambes el, a kumes er tia el delengchekled er tiang e ng mla chengelakl er a 5 el rak. E betok el chad a bla mei me te kede kausisechakl, ak omdasu el uaseng, kid a dimlak ngerang el dosisecheklii. Kid a bai kmal mle betok el chad el osisecheklii. Le ng ak mlo omes er a list er kid. A re historians a mla mei. Dirrengulbai, me a Gloriano, me a ngka el brother er kid er a Ngchesar. Uchei er a Ngchesar, a Rechedebechei. Me a Delamra, me a Sera Melekeok. A Nina. E dirrek el ngar er ngii a re ministers el mla mei, Minister Ngirai, me a Minister Mafe, me a Minister er a Justice. Me tia el program er kid a mla ulemuchel di kid, e ulemuchel el bubu, e ulemuchel el kmal mekngit a broadcasting er kid, e a kumdasu e kede mla improve to the point el mla mo kired el mereng a sulir tirka el chad. Me ng a re legislators el mla mei. Ngar er ngii a Senator Rudimch, Senator Imrur, Senator Kerai, Senator Rukebai. Tirke el kuk, me a Senator Basilius, Senator Isechal. A kumdasu tia el program er kid er a Kausisechakl a, a Taps, me a Senator Sungino. Betok a rechad el bla mesisechakl er kid. Me a Queen er a Marshall. Me a Queen er a Marshall. Kede dirrek el mereng a sulir a re governor. Ngar er ngii a governor er a Ngaraard a mla ngar tiang, governor er a Beliliou, governor er a Ngeaur, governor er a Melekeok, betok a governor er a Ngchesar, betok a re governor el mla mei er tirke el kingall e mengedecheduch el kirel a klungiolel a urerir me a uldesuir el kirel a beluu er a Belau. Kede dirrek el mla mengedecheduch er a rechad er a ongak. Di mer tiang te kuk mengitakl me a rechad er a Belau a orrenges, e ngar er ngii a Edward er a Ongerung, Luis, Kibelas, Johnny B. A tekoi er a Kausisechakl el bla desiseb er a chelsel a kumdasu el uase ng kora mle kekerei el tekoi me se er a dekot el omuchel e a Kambes a uase a tia el TV station a ngklel a ta el ungap. A uriul er a eim el rak, e tiang a mera el ngklel a ta el ungap. Ngii di el chad el sebechel el odersii a uldesuel e de Kausisechakl er ngii, a di kilengei er ngii el mer tiang. Dirrek el ke mesaod er a tekoi er a ukeruul e ngak me a Kambes a mla er tiang e ng okiak er kemam a Doctor Yano. Me a ta er a ker el mlo er ngii a uase, ng ua ngera uldesuem er a ukeruul er a ngar er a mong, me a chelechang a uase, ulekum mekngit a ukeruul e betok el mei e mla merael. Me ng belkul a uase sei chimo er a tekoi el, a re toktang te mla sisecheklir e le ng mlo er a point er a lengar tia el uase ng kmal mo mekngit, mo kesib a renguk er kemiu el bebil er a taem e ng diak morrenges a tekoi el kulekoi. E di mle ngii el realize el uase tirka diak lodengei aika el kulekoi. Me ng mla metik er kid el mla mo medengei aike el lolekoi. Me kede mla mo start el chimo el beluu el dengua advice er a toktang e ng diak di terrekakl. Kede mle ko kid el, dirrek el a rebuik er a Meang el Chais. Kede mla chemoit a bebil er a temed el mekekerei el buik a mei me te meruul a program er tir. Ngar er ngii a ngikel kuuchais er kemiu, ngikel dirkak a ta el chitii tiang, e dirkak a ta el sens el kim chitii el mo er ngii. E ngii a di make sure e se kid el uldesuel er a llemalt me a tekoi er a buai el kired el merk el ngar er a chimad a ngirmang. A kora ikel rokui el tekoi el mla mo er ngii, ng di chimo er a rubak el kumerang el uase tia diak di el part er a soal meruul er ngii. Ng kirel meruul er ngii sel kumtab er ngii. Me a lebebil er a taem e kede mesa rengud er ngii le ng kmo bebil er a tekoi el di se ng mla sisecheklak, a kumdasu ng mla sisecheklak a ngak me a Kambes. El kmo ikel kiram el kmo. E dirrek el mla sisecheklterir a rechad er a Belau el meduch er a tekoi er a ureor. Me a lsekum me kid a ulea cheleuid e te mer tia sbodir e ng ngak a ulemdasu el uase tia kora di mle title el Kausisechakl. Ng di ngak a mereng a suliu el rokui el mla sisecheklemam er a bebil er a tekoi el kim omdasu e kmal klou a belkul el tekoi el bla desuub. Ak dirrek el soak el nguu tia el techall e mereng a sulel a restaff er tia el blai. Sel kumes er kid e kede mla mo kurulii a ngoakl er a tekoi er a tia el ureor. Me a Belau a mla mo medengei el uase a ngoakl a nguu a ta el buik er a techall me a soal meruul er ngii el tekoi. Me a Kausisechakl a mla mo part er a klengar er a ta me a ta el chad er a Belau. Ak omtechei er kemam el tedei me tirka kid el buik el ngar tiang. E ouchais er kemiu er aika kid el tekoi el ki bla meruul. E oureng er kemiu er a ungil Christmas me a ungil holiday. A kumdasu e a lomlak el kemiu el part er tiang, e ng kmal mla dmu er kemiu er kemam. Le ng aki mle blechoel di osiik a chelduchulam e kede mesaod er kid el mo sebeched el mo ungil besul. Me ak nguu tia el techall e mereng a sulir a rebek el chad el tir a mla part er a Kausisechakl. E oureng a suliu, olengit er kemiu me bo lekerekikl a health er kemiu. Ng dui ikel somiu el kbung. E a Christmas a merael mei, me a Beches el Rak a merael mei, me ng kired el mo ungil a rengud. E a kesus a kumes a TV, metik er a beluu er a Bhutan. Bhutan. Milsaod er ngii a Jackson me ak mlo er ngii. Sel lungak a kiamera e kambes e merael el uasei, a lsekum te teim el chad el dechor e a teua er tir a smile a chimong a diak. The program er tir a gross happiness. Happiness. Index. Deurreng. Index, uaisei. Me kid a chad er Belau a kired el rullii a uldesued el mo kausisechakl. Ak dirrek el mengedecheduch er a chimo el rubak el uasei, olei, sel lsekum ng diak a ngera el modengei e ng kot el ungil. Le ke suub a betok. Sel lsekum ke dulii a tekoi el diak modengelii, e ke mo kerekikl el obengterir el ngka a bebil. Te oldurmolem el mo er a omerkolem el mo diak a sebechem el kudmeklii. Ak di kmu ikel e kumdasu e ng kmal meketeketang el taem el ki mei er tiang, kemam, especially kemam el tedei. E kmu ikel rokui el tekoi el ki bla mdung, me kemiu a mla kmu ikel rokui el tekoi el kiriu el kmu me a rechad er Belau a medengei. E dirrek el smam kmal mo mereng a sulel a Mister Wilter. Klou el rubak el mle er tiang e kiei el mesisiich el olecholt er a kuk mle llemeltel me a klungiolel a tekoi er a ochur er a kabelment er Belau. So on behalf er kemam el rokui me tia el TMC, Merry Christmas. Sei a kuk kora statement er ngak, e a rengar er ngii a tekingir er tiang. Ia, ngak ikel, well, so, le kora idung e, a le di bo kched el uasei ngak a dirrek el kmal betok a bla ksuub el diak di er kemiu el terung me a Jackson, me tirka el guest er kid el ngar tiang. Ngak a dirrek el ngar er ngii a techellek el mla conduct a interview er tiang. El tirke el bebil, the members of the diplomatic corps el bla kngar er tia el interview er tir. Me a lechub e te expert and scholars er a kuk duch er tir, let's say, geopolitics in the region, me a ikal me a sports experts and athletes el ngar tiang. So, a da se bo el uasei ng iroiro. Te betok el kakerous el topics me a rechad el bla kinterview er tir. E kmal ungil a renguk el part er tia ikid el tekoi er a program, le ng ak dirrek el omes er a Mister Uludong e ng ngar er ngii sel program er ngii er a uldesuel, el kmal quality a re guest er ngii er chelecha el taem. Ak ousbech me ng dirrek el uaisei kid. Me sel, a ikal program a kede omes, e kasusuub, e merekong e improve el uasei, kede mekerang e kuk improve er a ikal. A di soak el di mo chad er ngii tiang. Kid a kede kuk mermang er a ulebongel er a ta er a rak. Sola e ngak a ak silubii tia el tekoi er chelecha el tutau, e soak el mo nguu el offer er ngii el mei er a re viewers. Ng ngar er ngii a kekerei el chad el ngka Ezra Klein. Ezra Klein is a liberal. Ngkang a kmal expert er a health policy, e ng ta er a kmal expert er a beluu er a ngebard er a health policy. E ngkang a meluches el mo er a rua di Atlantic, me a ikel major publications el blo er a Merikel. Ngkang a ngar er ngii a podcast er ngii. E a ldu me ng kora kmal mo soak tia el podcast er ngii a, ngkang a ngiluu a rechad el mei me ng interview er ngii. E a ikal interview questions a mla er a re listeners er ngii. Mle open, le ngkang a mle open er a el uasei, ngak a di mengedecheduch el doltobed er a uldesuek. Ka le kuk dirrek a uldesuek er a rechad er a beluu, me a kerrir el mei er ngak e kuk respond. Me ng ta er ngii a kudmeklii a program er tir, me te ngilai, me a questions el mo er ngii a questions er a Israeli-Palestinian conflict. Question er a uasei, ng ua ngera, ng ngar er ngii a sebekreng er ngii el kirel a Trump el mo president, a ikal mesisiich el tekoi el lolekoi, a ika bo el president a mo klemerang e ng diak. Kakerous el tekoi, me a tekoi er a artificial intelligence, me a ikel ngii a trendy subject er chelecha el taem. A ikel kid a mle bo el. So, me tia kid a ongtemam a rechad er a Kausisechakl el mei er kemiu a romes er tia el program. Aki mo, a email er tiang a tmc38palau@gmail.com. Aki mo luchesii er a screen. E merekong e mo ngmai a dengua er kemam el ochang, me sebechemiu el text, me a lechub e ko messenger. A ikel questions er kemiu, me a lechub e ng topics er kemiu a soam e aki bo mtouch. Me sel desiseb er a beches el rak, ng diak a mo ngii, ng sebechemiu el start el send el mei er a rak. Me sel bo desiseb er a beches el rak, e kede kuk conduct er a show me mei er a last el 10 minutes, e go over. Me a lechub a lsal betok, e kede mo dedicate er a next el program el mei me kede address. Me ng diak di el voice er kemam. A lsekum e ng kuk diak a bo er tiang me te teloi el ngar tia kid el cheldecheduch er a chelsel a studio, e ng ko sei kid a ta er a rael, e important el rael, sebechem el di mimokl, e merekong e dousbech er sei kid, e kudmeklii a program er sei, me ng kuk kora mo beches el telengtengil a program, me kede soad el kora di melemolem, increase our engagement el obengkemiu a re viewers. Okpong e, Balung, el kau kmo tia el issue. Ia, ak di mo dochel a ikel mla medung me a tirka el telu el rubak e ng mera el, ngak me a dirrek el mechas a renguk el ta er a tekoi el dimlak kumdasu el uasei ng sebechel el mo uaisei, tia kid el Kausisechakl me a oika kid el program el mo lmuut er a program er a Diaz me a program er a Palau Wave, dimlak kumdasu el uasei ak kekerei el uasei ng sebechel el mo uaisei le ngak a kmal oumerang el uasei a rechad er a Belau, tia el mimokl el government a ngar er a eungel, a ngar er ngii a llemeltel me a klisiched el mo medengei el uasei ngera government, ngera ngar er ngii a government er kid, e otobed a uldesued er ngii. Me a uchul me kede ngiluu el dolemii er sel Article 4 er a Section 2 er a uchetemel a llach, ngak a kmal oumerang er sei kid e kmal renguk el tia kid el a kulemes er tia el uai el ikal kmal meringel tekoi el mle er ngak el kirel tia el tekoi. Ak ko sesei a ak di liluk e bese 83 el mlo tobed a uldesuir, le ngar er ngii a, ng sei a klou a ultutelel er tia el mimokl el government el ngar er ngii. Le sel bo lsekum a chad a dikea el sebechel el otobed a uldesuel, a medakt er a otobed a uldesuel, e ng problem. A di sei kid el kuk bring up er ngii a Kambes, oi sel uasei mo mart a uldesuem, sei kid a chimo er a tekoi el kmal bother er ngak, kmal, ng tirke el tekoi me ng, ak kmal omdasu el uasei, bo bekeu el otobed a uldesuiu. Klungiolel a beluu. Uaisei le omotobed a uldesuiu, ng tang kakerous a chad el oba klisiich bai ngak. Ng di sebechel el kuk omkat er tir, me a tir me te mo, a lsekum te biruk e te mo correct. Me ng chimo er a tekoi el kumes er ngii el uasei, tia kid el program a Kausisechakl a mla smisichii, e ngak a di beches el ouchais el uaseng, a rebo er a idung a kuk mle ngodech a ka street smart, le ng kuk mle ko er tia kid el street, e kmal mechas a renguk er a ikel kuk, sel uldesuel me a teletelel el sebechel, di tia el di dengchokl er tiang, e mdochir tiang, e mdochir tiang, e odak aika kid, e me bo otobed. Me a dirrek a Kambes, me ng, ak mo medengei el uaseng dirrek el ngar er a DNA er tir a family er tir, ng di ng kmal ungil a renguk el uaseng, mlo sebechel el mo dmak, e mo kuk meklii tiang, e ngak a omdasu el uasei tia ki mo lmuut er a ki mad. O, me ng bo lengar er ngii a techelliu er a beches el rak el mera el mei bo dechelebangel er ngii, bo sebechel el smisichii sei kid el llemeltel el mo medengei a tekoi, e otobed a uldesued el kirel. Ng diak a kmo dedu er a chad er a embassy er a Taiwan er a sueleb. Me aki kuk a dedu a bebil er a tekoi el mo ngoker er ngak el uasei, ng locha tela a cost er kemiu er tia el TMC. Ng soak el ouchais el mei er kid el rokui el uasei, ng locha ngar er a edei el rak el ki di volunteer el rokui el mo lmuut er a ngoakl me a eou me a staff er tia el blai. E locha mla mo sebechir el kuk er a ngar er ngii a mekekerei el kerrek er kid. Ng di tia el Kausisechakl a absolutely free. A Moses a kmal di donate a temel, me a Kambes a kmal di donate a temel. Me tia el TMC me ng donate a temel, tia kid el klungiaol er a olecholt er a uldesued. E a kumdasu er tir e ng dirrek el tia el oidel a chas me te di donate a temir. Te ngar er ngii a rebebil er a rechad er sel, rebel tiang, e te omechar. Te kuk me a bebil er a udoud el mei el ngosuir tia el blai. E oumesingd el taem e a Kausisechakl, especially tirke el, kemam el ngak me a Kambes me a Ngirmang me a Jackson, tirke el guest er kemam. Most of the time we are volunteer, totally meruul er ngii. Ng dirrek el soak el omtechei er a restaff er a Kausisechakl el mereng a suliu el terung er a blad er ngii el mo tia sel bo el dibus e a rechad a mo siik er ngii. Ak dirrek el mereng a suliu er a ungil temiu. E locha kid a Kambes a mechar sel lightning hours. Me kemiu el omuchel er a, ka kuk lomuchel er a, el bo er a. Tia kang, kede kora, ng soak el end er tia el kora mo lightning hour, ngak el ngar sel kora positive aspect. Ng di soak el di ouchais el uasei, for the, se er a FY 2022, e a rechad er a government a ngilai a ngar er ngii el 60 dollars er every payday. Ng kede mo er a FY 2023, diak, FY 22, FY 2023 te ngilai a 60 dollar a ngar er ngii, e a October 1 el uchelel a FY 2024, e te dilu el ngmai a 60 dollar a ngar er ngii. Ng mo dmak e 120 dollar a ngar er ngii er a last el two el FY, fiscal year. Se bo el udoud er a rengrir a udoud, 3,120 dollar. A ta er tir a bla lengai. Se delal a ngar er ngii, ulekum ke milsuk er a truich el telael, e mla mo truich me a edei el telael a ududem, 30 percent increase. Se diak a ika. E le me se kmal kede er a positive. A ku, ulekum kede oker er a each and every employee er a government, e ng smile, tiang a di ngar tiang el me ua tiang. A smelel. E le kede nguu, kede shift er ngii el mo private sector. A minimum wage a 3.50. Okay? Ulekum kede oltirakl er sel proposed el llach, e ng ngilasech el mo 4.25. So, sel 75 cents a 60 dollar. E le kuk ulekum ng tilaut er chelecha el October 1, e ng another 75 cents, me ng another 60, me ng nguu tial ududir a rechad er a government, ng diak el rechad er a government, a re minimum wage el nguu el tulecheklii er a 5 dollar. Me chelechang 5 dollar er chelecha el, me ng ulekum ng oltoem a llach oureor, e ng 5 dollar. So, ng dirrek el ua el 60 dollar, me a 60 dollar, me ng dirrek el edei el telael, ng di tirke sei kid a the other half er a equation, el dirkak el ngasech a ududir. Oi. Me ng tekoi el kired el omes er ngii el uasei. So, tirka kid el private sector employees, tirka a kuk mo melekoi tial economy er a beluu er a Belau. Just so that a siobai a sustained. And to what point? E te kuk uasei, kom kmal mesaul, aika kid a udoud el eko. Ng diak, e le kumes er ngii, tirka kid er a, a le ua ukel a ka mo er chelechang, a kia mo er chelechang. Ng kired el omes el uasei, el kuk le Kurismas, el beches el rak. E maybe domes el kirel a uasei, sel klou el ngar er ngii, me a kuk lak el sebechemiu el mesterir a dart me a, e di mo se kuk er a 75 cents. Me le kuk le di renguk tia kid. Le ng, you know, kid a kede mesaod er a ta er a ungil chais a uasei. Di ua ngak a mo mla lak. Ia, mo er a betok a temed. Okay, a ta er a ungil chais a uasei. El a fiscal year, e kede project a economic growth er kid el mo 12.4%. Ng di sel growth, a Jackson Henry a kmal medengelii, se marginal growth. Ng diak el growth, ulekum kede oba el mesisiu er a growth er a 2019 er a uchei er a COVID, e ng kmal, tial growth a diak el ua non-existent, le kid a omuchel er a, we're scraping the bottom, e merael el mer bab, so any bit of improvement a kmal klou el percentage el improve er a economy er kid. So, kede omes er ngii el uasei growth, ng di tia kid el 12.4% a gross domestic product, sel meising el oba GDP. Sel losaod, sel lolekoi er ngii a reboch er a idung a gross national happiness. So, kede blechoel el oba GDP el measure a economic performance, el lsekum a economy, kede kora omes el uasei me a klengar er a rechad a improve. A lechub e ng diak el sal kmal uaisei kid. A uchul me a butana a uasei, ng diak dousbech er a GDP le tilechang a skewed, distorted a views er ngii a doba el uasei ng improve a klengar er a rechad. Bai de bo er a dousbech a ngodech el bedengel olkael, e do establish a uasei, a lsekum ng ungil a rengrir a rechad, e ng we have, kede bai measure a quality of life, instead er a measure a, quality of life performance er a economy. Me sa kede bai di mle touch er sei kid. Bai, se ka bo. Ia ngak a kmal di mo kedeb a tial business er ngak le. Ngak a kmal, kemiu a medengei el uase, sel ta el ngasech a cheral a cheluch, e a kluchesii, otebedii a lir. Sel ta el ngasech a cheluch, e a kluchesii el otebedii. Di kmal medengei el uase a cheluch, aika kid a kot el klou a lekedmeklii er a klengar er kid, e kot el klou a temellii a lsekum ng ngasech a cheral a cheluch. Me sei kid a chimo a tekoi el uase, a kureng el uase chelecha el beches el government el bo dosiseb er ngii me a beches el rak. E merekong e kemiu el olab a klisiich me mrellii a chimo el tekoi me a lerellii a voucher el mo er a bek el lechub er a Belau el kirel a cheral a cheluch el even a 100 dollars er a ta el buil. Me a dirrek el mo me a dengki, me a ralm er a rechad er a Belau. Me aika kid el uase, at least chelecha el me el rak el 2024 bo dosiseb er ngii, e ak kmal ouchais er kemiu el uase, tia kid el PGST a mla tomelterir a betok el chad, e a rechad er a kabelment a ungil a rengrir el uase ng klou el udoud a mla soiseb. Me kom stop er ngii, e mngai kid el udoud a mla soiseb, me a lehelp er aika el basic needs er tir. Me aki lmuut el mo melek. Aika el udoud el mla ngasech a udoud el mesterir aika el state. Me mo ngar er a bebil er ngii el kirel a cheral a cheluch, me a kirel a cheral a dengki, me a ralm, just for el chelecha el mera el, el beches el rak, le kmedengei el uasei. Sel bo er aika el beluu, e ng ngar er a 60, 70,000, 100,000. E a budget er kemiu a ngar er a 700,000 el mo 1 million, el tuobed er a national government el ebong. So, at least e kuk mkedmokl er sei kid, sei a kmal kuk di ongtik el uasei, el chelecha el mei el beches el rak, el Christmas, bo el blok a uldesuiu, e mngesukl er tir a rechad e tia kmal meringel. A ralm a lluich a kmal meringel. Ng diak, ak di ngar er ngii a ko a di kulebes er ngii. Ngar er ngii a chimo el restaurant, el ua bla bo el restaurant er a Kausischakl. Me aika el eim el rak, el ki di mo mais el mo er ngii, e soak el uasei ng dirkak a ta el kora mo sesei el kerrendir er kemam. A lebebil er a taem e te locha mo orrenges er kemam el cheldecheduch, aika el cheldecheduch a mla se ki mekerang e ki bo mosaod er kemam el rokui el ureor. E tir a meklou a rengrir e kiei er ngii me soak el nguu tia el techall el oureng er a ungil Christmas el mo er a Yokohama Restaurant. I see. E a lsekum e ng soam el menga ungil breakfast, e mstop er a Yokohama. A lechub e ng ungil udong. Ak mo dmu er a chimo el rubak er se er a weekend. I see. Er aika el betok el mondai er a Belau e ng ouchais er ngii er a rechad er a sports. Me ng uaisei sel ki mkedmokl er kemam e ki mo rolul e kid e kede mo ousekool er a Oreor el rokui. Me ngar er a mong Oreor a undoka me er a Oreor. Ng uaisei me se ki kmal mo kldibel e ngii el rubak, a rubak er a beluu me a di me ng ua tir. E modengchokl e ki mo er a uaisei er a buik, a reng a klalo. A reng a klalo. Se kmal. Ng diak mobes, a reng a klalo. Merry Christmas. Happy New Year mo er a rokui el chad, e kom kmal mesaul el kuk mes kemam er chelecha el ta el sikang. Aki mo er a ikel sebechemam el melemolem er tia el program el kid a melemolem er ngii. E ak di subedemiu er a kekerei el announcement. Tia el embassy er a Taiwan er chelecha el sils a ngar er ngii a uldesuel el uasei kede bo el sebechir el on er tia el TV er a TMC er a beches el rak er a sueleb er a klebesei. Le mo sebeched el di ngar er a rekeblid e kede mo er a rengeleked e omes a hanabi er a belurir. A kmo e. Me ng a cheldecheduch a dirk merael, ak di ouchais er kemiu el uasei ng merael a cheldecheduch. Alta mo sebeched, a mo sebeched. I see. A renguk er tia el bla mo announce er ngii el rokui el uasei, sebechemiu el mo er a rengelekiu el modengchokl, e sel sueleb er a klebesei er a beches el rak, e kede obengterir a rechad er a sechelid er a beluu er a Taiwan. Me omes a hanabi. I see. Kom kmal mesulang me ikang, e sei a beches el kausisechakl er kemam, e best wishes el mo er a Mister Jackson Henry. Thank you.